အာရကန်ပြည်ဝေး၊ အာရကန်နိုင်ငံ၊ အာရကန်ပြည် အေချင့်၊ ငါရို့ပြည်၊ ငါရို့မြေ၊ အေချင့် ရိုဟင်ဂျာပိုင်စွာမြေ၊ အေချင့် မင်းရို့ပိုင်စွာမြေမဟုတ်၊ အေချင့် ရခိုင်နိုင်ငံမဟုတ်။ ကုလားလူမျိုးဆိုစွာ သူရို့ကိုလေ၊ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးကို ကုလားလူမျိုးလို့ခေါ်စွာလား၊ အရာ ရခိုင်လူမျိုးကို ကုလားလို့ခေါ်စွာလား၊ အေချင့်ကိုလည်း ပြောပြဖို့ပါ။ ငါရို့ကုလားတိ ငါရို့နီစော်မြီသည် ငါရို့မြီမဟုတ်။ ငါရို့စားနီရေအစာတော့မဟုတ်။ ငါရို့သည် ဒီပိုင်ပုံစံမျိုးနဲ့ ဒီပိုင်လျှောက်လားနီဖို့ဆိုပဲ ငါရို့သည် မျိုးတုံးလားနီရေ။ ငါရို့သည် သတိထားရဖို့ဆို တဆက်ကစားလေ သိလား။ ကျေးဇူးရှင်ကို မပုန်ကန်ကေ့။ ငါရို့သည် အရီးကြီး။ ငါရို့ဒီမှာ၊ ငါရို့သည် နယ်မြီမဟုတ်၊ ငါရို့နိုင်ငံမဟုတ်၊ ငါရို့ပြည်နယ်မဟုတ်။ မနေငယ် သူများစွာကိုစားရေ၊ သူများရီကိုသောက်။ Assalamu alaikum၊ မင်္ဂလာပါ၊ သာလီစွပါ။ ကျွန်တော် အဂု ပြောချင်စွာက မင်းရို့ကုလားတိ၊ မင်းရို့ကုလားတိ လုပ်နီစွာ အလုပ်တိစွာ ကကောင်း များလားခရာ။ ဇာဖြစ်လို့လဲလို့ဆိုကေ မင်းရို့ကုလားတိ နာမည်တော့ ပြောင်းလားဖို့၊ လူကောက်ဖို့ ပြောင်းလားဖို့ မင်းရို့တိ လုပ်နီစွာ။ ကုလားကို ကုလားလို့ပြောတာ၊ ဗမာကို ဗမာလို့ပြောဖို့၊ ကုလားမှာလည်း ကုလားစာရှိတယ်။ ဇာဖြစ်လို့ အခု မြန်မာစာဖတ်နီလဲ၊ မင်းအောင်လှိုင် အုပ်ချုပ်နီလို့ မြန်မာစာဖတ်နီစော်။ ကုလားအုပ်ချုပ်ကေ ကုလားစာဖတ်ဖို့။ တချို့ ရခိုင်လူမျိုးတိ ကိုယ့်စွာကိုယ် ဖုံးနီရေ။ ယင်းသူရို့က ကုလားလူမျိုးလေ။ 2015 ကနီစပြီးကေ ရခိုင်လူမျိုးကို အရာ ရခိုင်လို့မခေါ်ဘဲ ကုလားလို့ခေါ်လိုက်။ ဇာဖြစ်လို့ လိုင်းပေါ်မှာ ဟောင်နီစွာလဲ။ အာရကန်ပြည်ဝေး၊ အာရကန်နိုင်ငံ၊ အာရကန်ပြည် အေချင့်၊ ငါရို့ပြည်၊ ငါရို့မြေ၊ အေချင့် ရိုဟင်ဂျာပိုင်စွာမြေ၊ အေချင့် မင်းရို့ပိုင်စွာမြေမဟုတ်၊ အေချင့် ရခိုင်နိုင်ငံမဟုတ်။ မင်းရို့ အဂု ဇာဖြစ်လို့ ဟောင်နီစွာလဲ၊ ရခိုင်နိုင်ငံ၊ ရခိုင်နိုင်ငံလို့ မဟောင်ကေ့ဝေး။ အေချင့် ရိုဟင်ဂျာနိုင်ငံ၊ အေချင့် ရိုဟင်ဂျာပြည်နယ်၊ အာရကန်ပြည်နယ်။ ရာဇဝင် တစ်ခေါက်ချေ လေ့လာကြည့်လိုက်ပါလား။ မင်းရို့ ရာဇဝင်မသိဘဲနဲ့ လိုင်းပေါ်မှာ မဟောင်ကေ့။ လူမျိုးကို ဇာဇာ ပြောပြစွာလဲ မင်းရို့၊ မင်းရို့စွာ မင်းရို့သိလား။ မင်းရို့ ပြောစွာတိ မင်းရို့သိလား။ ကိုယ့်စွာကိုယ် နားလည်လား။ မင်းရို့ ပြောစွာတိကို မင်းရို့နားလည်လားဝေး။ လူမျိုးကို အကြံပီးဖို့ဆိုကေ ကိုယ့်မှာလည်း ဂေါင်းထဲမှာ အကြံရှိရဖို့လေ။ မင်းရို့မှာက အဂု အကြံမရှိလေ။ ဇာဖြစ်လို့ အညာဘာညာ ပြောနီစွာလဲ မင်းရို့ လိုင်းပေါ်မှာ။ ကျွန်တော် အစမှာလည်း ပြောခပါရေနော်၊ ကျွန်တော် ရခိုင်လူမျိုးကို စော်ကားစွာမဟုတ်၊ ရခိုင်လူမျိုးကိုလည်း တိုက်စွာမဟုတ်ပါနော်။ အကယ် ငါရို့ ရခိုင်လူမျိုးကို မစော်ကားကေ၊ မတိုက်ကေ ဇာဖြစ်လို့ မင်းရို့ တိုက်နီစွာလဲ ငါရို့ကို။ မင်းရို့မှာ အလုပ်မရှိလားဝေး။ ဇာဖြစ်လို့ ငါရို့လူမျိုးကို တိုက်နီစွာလဲ မင်းရို့။ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးဆိုကေ မင်းရို့ စိတ်ထဲမှာ၊ ဂေါင်းထဲမှာ မီးလောင်ရေဝေး။ ဇာဖြစ်လို့ စော်ကားနီစွာလဲ ငါရို့လူမျိုးကို။ စားပြီးကေ အလုပ်မရှိလား မင်းရို့မှာ။ မင်းရို့ ငါရို့ကို စော်ကားကေ မင်းရို့ ဇာလုပ်လို့ရဖို့လဲဝေး။ တစ်ခုလည်း လုပ်နိုင်ဖို့မဟုတ်လေ။ အေ ဗီဒီယိုဖိုင်လေးကို တစ်ခေါက်ချေ share ပီးလိုက်ပါ။ ကျွန်တော့်အတွက် တစ်ခေါက်ချေ ဆုတောင်းပီးလိုက်ပါ။ ရိုဟင်ဂျာကျောင်းသားတစ်ဦးအနေနဲ့ ပြောပြစွာပါနော်။ ကျွန်တော် ရခိုင်လူမျိုးကို စော်ကားစွာမဟုတ်ပါ။ အရာ ရခိုင်စိတ်ဓာတ်ကိုလည်း စော်ကားစွာမဟုတ်ပါ။ ယင်းသူရို့ကို စော်ကားဖို့ တိုက်ဖို့ ကျွန်တော် တစ်ခုလည်းမရှိပါ။ ကိုယ့်လူမျိုးကို အားပီးဖို့၊ အရာလူမျိုးကို တိုက်ဖို့မဟုတ်၊ အရာလူမျိုးကို စော်ကားဖို့မဟုတ်။ ကျွန်တော့် မိဘတိလည်း ကျွန်တော့်ကို ပြောခရေ။ လူမျိုးကို မစော်ကားကေ့၊ ဘာသာရေးကို မစော်ကားကေ့၊ လူမျိုးကို စော်ကားကေ မကောင်း၊ အေချင့် ကျွန်တော့် ဆရာသမားလည်း ကျွန်တော့်ကို ပြောခပါရေ။ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.